Jaaraama. E hino ɗoo taariika fii maa an tun. Heɗito moƴƴa. Fii lanɗo wi'eteeɗo on Iwalaa. Alla hunnay ko fodi kon. Ɗoftee mo. Men foolii on. Hita on hoolor ko lanɗo mon on wi'ata on kon. O fenanay on woni. Ko lanɗo men wi'eteeɗo on Sankeriibi ɓuri jogaade doole. Eyo, ko on foolaaɓe, hinaa on suufaaɓe. E si tawii ko Alla woni ko hoolorɗon, haray gasii. Gaño iwruɗo on e leydi Asiri ndin, yanii e saare Yerusalaamu nden, wondude e suufaaɓe guluuji 200. Yimɓe wonɓe ɓen ka hoore maadi saare nden no deƴƴiti. Oo lanɗo wi'eteeɗo Iwalaa no andunoo wonde ɓe jogaaki tama'u woo e ngal ɗoo. Kono himo joginoo aala mo gaño on andaa few fii muuɗum. Aala okkoowo polgal ngal soono woo. On aala tawaaka e nder adadu jogaaji waɗirɗi ɗin hare. Kono ka nder ɓernde makko, e maanaa hoolorgol Alla. On mo no mari on aala, hulataa gaño. Ko onon yo lanɗo on Iwalaa. E hino ɓatakuru ndu Sankeriibu addi ndun. Wotan hulu, ko enen Alla wonani. Hoolee mo. Iwalaa ƴetti ɓatakuru ndun. O yahi ka juulirde mawnde. O torii ndee toraare ɗoo. Joomiraaɗo, ko an woni Alla amen on. Ko an tun woni lanɗo. Dandu men fii no fow yi'ira wondema ko an tun woni Alla wuurɗo on. Woɓɓe no sikki wonde si yimɓe ɓen no gomɗini Alla, haray piiji ɗin fow hoyanay ɓe ka nder ngurndan maɓɓe. Kono Kitaabul Muqaddasi on hinaa ɗun woni ko holli. Wonde Alla newnay yo satteendeeji ɗin hewtu en, sabu ko ɗi ndarndannde fii ndaarugol si tawii hiɗen gomɗini mo tigi. Iwalaa yawtii nder ndarndannde ɗon. Alla daalani mo ɗun ɗoo. E hino ko Alla Joomiraaɗo on daali kon. Mi heɗike tornde maa nden. Gaño on waawataa fiɗude hay laañal gootal ka saare. Ko non woniri, hay laañal gootal. Janngo mun, yimɓe ɓen fow felliti ɗun. A yi'ii honno nee gaño on foolaama? Fureeji ɗin no hen fow, ko hombo fooli gaño on? Ka nder Kitaabul Muqaddasi, hiɗe wi'a wonde Alla neluno malaykaajo on jemma. On malaykaajo warii suufaaɓe 185 ka ayɓe ɓen. Ko ɗun si hay laañal gootal fiɗaaka ka saare. Ko Alla fodi kon, o hunnay ɗun tigi. Hiɗen waawi mo hoolaade ko timmi, wano windorii non ka Kitaabul Muqaddasi ka Zabuura 30 aaya 4 on. Ko fii daalol Joomiraaɗo on ko feewungol, golle makko ɗen fow ko holniiɗe. Janngu daaluyee Alla on hooloɗaa mo. Onsay, a hendoto nafoore fii ko Alla mo Iwalaa on wonirnoo non, e no woniri non e ɗiya saa'iiji feƴƴuɗi ɗi dillataa. Ko Alla fodi kon, o hunnay ɗun tigi. Windanan, si tawii a jogaaki Kitaabul Muqaddasi on, mi okkete wootere. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.